Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Коррупциен нюръяськон ужпумъёсты эскеризы Удмуртиын. Элькун тӧролэн резиденцияз ортчем ужраде пыриськизы следствиосъя комитетысь ӧнерчиос, кивалтӥсьёс, вуоно следовательёс но мерлыко ужын азьветлӥсьёс. Коррупция — со кунлэн но калыклэн тушмонэз, со лябӟытэ кивалтэтэз, люкетэ азинскыны, пусъё ӧнерчиос. Шаерамы соин нюръяськон ужлы бадӟым саклык висъяське. Кылдытэмын 300-лэсь ятыр комиссиос, кудъёсыз ужало шоркарын но, ёрос центръёсын но. Кызьы соослэсь ужзэс умойгес карыны, ӵапак та юанэз конференциын эскеризы. Туэ элькунмы коррупциен нюръяськон катъёсты кужмоятӥз. Озьы, азьвыл кырыж сюрес вылэ султэм чиновниклы выговор гинэ сёто вал ке, али ужысь улляло. Кызьы ивортӥз элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Андрей Гальцин, таяз арын пӧртэм комиссиос катэз тӥян 53 учырез шараязы, 41 адями коррупциен герӟаськем статьяосъя кыл кутӥз. Африкан чумаен бырем парсьёслэсь дунзэс берыктыны луонлык вань. Со понна валтӥсь курон быдэстэмын луыны кулэ. Пудо одно ик муниципал кылдытэтын пусъемын мед луоз. Калык пӧлын валэктон уж нуись ӧнерчиосты но валаны кулэ. Кышкытлыклэсь утиськонъя куронъёсты быдэсъяно, парсь бырон учыръёс сярысь одно ик ивортоно интыысь аскивалтон ёзъёсы. Ар кутсконысен милям со уж нуиське ни таяз аре. Ми каждый толэзе сётӥськомы сводки, данные ветлечебнице, в управление сельского хозяйства, район администрация. Кӧня милям парсьёсмы вань, кӧняез ӧвӧл ни, нош кинлэн вань, кинлэн ӧвӧл, сётӥськом сыӵе сведения. Башкортостанын удмурт гимназия луоз, сое кылдытонъя ужъёс йылпумъяськон пала матэкто. Ар пумозь Татышлы ёросысь Улын Балтач шоръёзо школа уставаз воштонъёс пыртон понна лицензия басьтыны, аккредитация ортчыны кулэ. Вуоно дышетскон арез школа выль инлыкен ужаны кутскоз. Башкортостанын удмуртъёслы нимысьтыз гимназия усьтон сярысь пуктэт кутэмын 4 ар талэсь азьло. Соку ик Улын Балтач школаын экспериментальной классъёс усьтӥськизы. Азьланьтоз рос-прос Юргис Алексеев. Улын Балтач школаын берло дыре куноос уг бырло. Гимназия инлыкез басьтон понна ужъёс кутскемен, Башкириысь но, озьы ик Удмуртиысь дышетон удысысь ёзъёс огкылысь ужаны тыршо. Туннэ школаын 150 пала пиналъёс дышетско. Гимназия кылдытэмен, тодон-валан сётонын воштӥськонъёс луозы, удмурт кылъя урокъёс но кружокъёс ватсаськозы. Кружокъёс бен туннэ но ӧжыт ӧвӧл, нылпиос пӧртэм ӧръёсъя устолыксэс волятыны быгато. Фольклор, музей, умелые руки. Ну, умелые руки, марым, мемнам сое. Ремесло Удмуртиямы. Сое ар тырозы, 2 час луоз со. Ну, волейбол, спортивный основной милям кружок делать. И музыкальной школаез присоединить каризы милемыз. Таиз дышетсконнилэн музеез. Школаез пуктыкы ик, интыысь кивалтӥсьёслэн куремзыя, нимысьтыз музейлы шуыса проектэ воштонъёс пыртӥзы. Татын урокъёс ортчыло, нош музей ужен тунсыкъяськисьёс кружоке ветло. Мон тӥледлы верало удмуртъёслэсь бакчияк радзэ. Та музей нылпиослы удмурт кылэз, атыкай музъемез яратон но гажан мылкыд пыӵатон ласянь бадӟым уж нуэ. Одӥг наста но татын басьтэмын ӧвӧл. Ваё дышетскисьёс, тани уксё ваё, наконечник но стрелы ваё, котьма ке но вайизы, соослы ми оценка пуктыса, соослы шумпоттӥськом. Школаын нимысьтыз инты висъямын будосъёслы, соосты но кружокъёсын утялтыса возё пиналъёс. Соосын дуннелэн пӧртэм интыосысьтыз будосъёслэн аспӧртэмлыкъёсынызы тодматско. Нош нылпиослэсь крезьгураны устолыксэс волятэ крезьгуръя школа. Куарадэ жадно, мужчина больше каса шуд. Эн кышка, да. Раз, два, раз, два. Уж духовой оркестр буйынча, собере мужской вокальный заниматься кариськом, пичиосын, озорные ребятаосын, собере школаын дышетӥсьёсын заниматься кариськом. Основном сыӵе направление. Али пичиосыз гармошкаен дышетыны башлам, кутским. Огъя вераса, школаын туннэ нылпиослы пӧртэм ласянь азинскыны луонлыкъёс кылдытэмын. Инлыкез воштӥськемен, та уж эшшо но паськыталоз. Улын Балтач дышетсконни шаермылэн палэназ усьтӥськем нырысетӥез удмурт гимназия луоз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егитъёслэн но студентъёслэн 19-тӥ дунневыл фестивалязы мыныны мылкыд карисьёсты люканы но дасяны ИжГТУ-ысь волонтёръёслэн центрзылэн луонлыкез кылдӥз. Фестиваль ортчоз вуоно арын, коньывуон толэзе. Кунысь волонтёръёслэн 76 центръёссы пӧлысь 20-ез гинэ быръемын. ИжГТУ-ысь волонтёръёслэн центрзы Удмуртиысь, Пермь шаерысь, Кировысь но Уфаысь Сочиын ортчоно фестивале пырыськыны мылкыд карисьёсты люкалоз. Туннэ ини соос туж трос люкаськемын. Совето Союз вакытэ фестиваль кык пол Москваын радъямын вал: 1957-тӥ но 1958-тӥ аръёсы. Таяз радэ Сочие 200 кунъёсысь егитъёсты но студентъёсты возьмало. Волонтёре егитъёсты гинэ уз быръе, 50 ареслэсь бадӟымъёсты но кутозы. Кунсьӧр кылъёсты тодэмез лыдэ басьтозы. Туннэ Глазов ёросысь егитъёслы чаклам «Дондыдор» йӧскалык куспо дышетскон форум кутске. Со куинь нунал ӵоже кыстӥськоз. Солэн инъетэз луоз лулчеберет но егитъёслэн политиказы бордын тыршись-азьветлӥсь егитъёслэн «Дондылэн выжыосыз» йӧскалык куспо активзы. Форум улсын туннэ Глазов ёрос муниципал кылдытэтлэн администрациез «Вашкалаысьтыз туннэ нуналэ мынам покчи шаере» конференция ортчоз. Аскольд, Бажена, Севастополь, Салат, Латук. Россиысь анай-атайёс вордскем нуныоссылы ӵемгес валантэм но тани таӵе аспӧртэм нимъёс сётъяны кутскизы. Югдур сюлмаськытэ. Сое тупатон вылысь али Кун Думаысь депутатъёс выль кат ӵектос дасян борды басьтӥськизы. Кыӵе нимъёсты катъя уз луы сётыны нылпилы, вералоз Анастасия Тутаева. Ну чё, Италмас, поедем? Поедем. Та кондукторез Можгаын улӥсьёс умой тодо: Италмас Бекешкиналэн аспӧртэм нимыз соку ик син шоры йӧтэ. Ваньзэ адӟо бейджикме, то, что мынам нимыз шедьтэ, ваньзэ юалляськыны кутско, кызьы да малы, малы созьы сётӥзы. Шуг-а, ӧвӧл-а, тоже юаллясько. У всех оплачено? Да, да, да. Но нимыз Италмасэз шуге-леке но вуттылӥз. Тужгес ик дышетскыкуз. Журналын нимыз дышетӥсьёслэн син шоразы нырысь ик йӧтылӥз. Но али Италмас удмурт сяська нимыныз данъяське гинэ. Италмас со ведь вымирающий цветок, сое беречь кулэ ведь, шуо адямиос. Вот тоже асме шуисько, монэ беречь кулэ. Нылашлэн сузэрез но сяська ним нуллэ, Зангари. Ачиз но Италмас нылпиосызлы аспӧртэм ним сётыны пумит ӧвӧл, озьы ик удмуртсэ. Анай-атайёслы, конечно же, малпаськыны кулэ, кызьы нылпи улоз та нимыныз, малы ке шуоно, психологически уже нылпи висъяське уже ас нимыныз мукет нылпиослэсь. Соин ик анай-атайлы дась луыны кулэ нылпиеныз ӵош будыны, нылпиеныз ӵош школа пыр ортчыны. Берло дыре аспӧртэм нимъёсын нылпиос ӵемгес но ӵемгес пумиськыны кутскизы. Кылсярысь, Ижкарын берло толэзьёс ӵоже анай-атайёс нылпиоссылы Дарий, Леон, Риана, Ясна, Бажена, Аурика ним сётӥзы. Мускоын кемалась ӧвӧл вордӥськизы Христамрирадос но Лютобор, Казаньын Дельфин но Золушка, Тулаын Севастополь. Котькыӵе ним мед луоз, но ЗАГСын ужасьёс ваньзэ пумитъяськытэк ужкагазэ пусйыны кулэ. Бывают необычные имена, но мы не имеем права отговаривать, просто стараемся как-то порекомендовать родителям, чтобы это красиво звучало, было созвучно с фамилией, с отчеством. Но матысь дыре ини воштӥськонъёс луозы. Кун Думаын али пиналъёслы ним сётон пумысен кат ӵектос дасяло. Сое юнматэм бере сётыны уз луы ни сыӵе нимъёсты, кудъёсаз тышкаськон кылъёс, лыднимъёс, символъёс пумисько. Граф, принцесса, царица но мукет та выллем нимъёсты выль кат озьы ик алоз. Есть рамки допустимого. Вот нельзя издеваться над детьми, потому что им жить. И как найти подход вот к этому непростому вопросу, когда родитель, по сути дела, берёт ответственность не только за себя, но и за своего ребёнка, как его назвать. Но права ребёнка, ну, я считаю, что они в приоритете. Психологъёс пусъё, ним сётонэн герӟаськем югдурез кемалась тупатыны кулэ ни вал. Валантэм нимъёсын пиналъёсты ӵемысь эшъёссы но исало. Мукет учыръёсы ӵапак нимынызы висъяськись пиналъёс улонын укыр вылтӥяськись луо. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижмаш музей Михаил Калашников вордскем дырысен 97 ар тырмонэн валче туннэ усьтэм ӧсъёс ужрад ортчытоз. Вань мылкыд карисьёс дунтэк тодматскыны быгатозы музейысь экспонатъёсын. Отын 350 пӧртэм пыӵалъёс утисько-возисько. Озьы ик 30 пала мотоциклъёс. Вераны кулэ, музейлэн юртэз но туннэ Ижкарын одӥгез вашкалаез. Отын ас вакытаз коньдон но возьылӥзы, гауптвахта но вал, сиськон юрт, лесничество. Таиз ивортонмы рок-крезьгурез яратӥсьёслы. Туннэ Ижкарын финн-угор рок-фестиваль ортчоз. Туэ фестиваль кылем арын ӵошатыса паськытгес луыны кулэ, шуо радъясьёс. Рок-крезьгурен тунсыкъяськисьёс трос. Ортчемаз 250 адямилы чаклам зал быдэсак тырмиз. Фестивале пыриськозы Удмуртиысь «Гаруда», «Писпу», «Малыми» группаос но «Огназ Кион». Озьы ик Петрозаводскысь «Нойт» рок-группа. Таин ваньмыз ӵукна понна, ӝытазе пумиськом выльысь. Ӟеч луэ.